Mbayev mba Aôndo, ne mba nena nyian a? Shi ver nen ato. Kwagh ugen kpa shi m za nenge mi ken Bibilo u a lu u me va ôr ve a ven ne yô. Tsô Yesu Kristu nyôr ken gar ugen, na yilan gar ne er Yeriko. Nyôr u yô, man a kar ken atô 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 gar ne. Nahan ior da ungwa er Yesu Kristu nyôr ken gar. Tsô ve gba moughon ne kumu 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 van cilin, nahan yan ior nger, mba ve soo i ve va, ve va nenge Yesu yô. Tsô orgen gema lu ken gar u Yeriko ne, wen kpa sar un ape nengen a Yesu Kristu, fan inja i or u i lu yô. Or ne gema tav ga kpishi. Or ne lu orkpande, lu ornyar. Nahan or ne hen ken ishima na er una er ve, wen nahan una pase ior sha, una nyôr, una nenge Yesu Kristu, una fa mlu na u a lu la. Tsô a er mhen, wener Yesu a nyôr nahan, a hen fa je Yesu a kar gbenda. Er lu karen ken atô geri yô, ken atô gar yô, una kar gbenda i ver ugen la nahan. Nahan fe gbenda u Yesu Kristu una kar la yô, a za unde sha kon u tur u lu ikpe gbenda la yô, sha er shighe u Yesu una va nyôr hi kon la, una gba a kar a, wen u un lu a kon man una nenge a Yesu yô. Sha ci u nyi? Hii a tav ga. Nahan lu kwagh una pase pase, una tsem a tsem kpa, er be ga tsô una ar ken u nengen a Yesu ga. Nahan or ne maa da unde tema sha kon ne maa lu keghen ker. Yesu kpa va zan zan va nyôr itine kon la yô, a kende ashe sha, man a kaa un er: Sakiu, hungwa fese je, gadia nyian me tema imôngo hen ya wou. Fese je maa Sakiu hungwa. Gadia or ne u ken Yeriko shin se ôron kwagh na ne, iti na lu Sakiu. Nahan Sakiu maa hungwa fese, man a mough yem a Yesu hi ya na saan saan, a za tema imôngo vea Yesu Kristu. Nahan er Yesu Kristu kaa wener una mough yem da nyôr hi ya u orkpande ne yô, maa ior mba ve lu her la ve gba unun gban ijir, ôron er: Ai, ka orsholibo ne je Yesu una da tema imôngo vea na ye? Orkpande ngun, or u a ye ior akaa a cugh ne? Gadia yange mbakpande ve ngohol ior akaa. Kwagen ya gomnati a wa kpande nahan kpa ve ngohol ve seer. Shi hiihii jia, Mbayuda jia kwagen ve nengen ye, kpande ku i lu ngohol i shighe u Yesu lu ne, kpande ku la yange i ngohol ku i da na i lu Mbaroma. Nahan i lu ve inja hanma orkpande yô nan ya ya zwa vea ior Mbaroma mba ve lu utor sha a ve i shighe la, sha er ve ngohol ve kpande ve nan ve tsan yô. Nahan yange ve soo mbakpande ga cii, shi mbakpande kpa shi ve ngohol ior akaa a cugh. Ve eren akaa a lu mimi ga yô, nahan ior ve tôô je ior mbala ka mbaasorobo, ka ior mba perapera ga. Nahan maa ior gba unun, me or u perapera ne, nahan or Yesu Kristu ka eren akaa ne, nahan yem ngu da nyôron hi ya u orkpande, orsholibo. Nahan er lu ortesen nahan, ma ze hi imba ijiir la ga. Nahan Sakiu maa mough tile sha, a kaa wener: Tere, aluer hiihii yô, una pav hanma kwagh u un lu a mi, inyaregh nagh ki un lu a mi cii, una pav her atô, tiôn u môm cii una na mbaatsanev. Kwagh u sha uhar yô, a lu un ngohol kwagh sha icugh yô, una na nan, una hide kimbi nan kwagh la kwa nahan a nyiin. Inja ne a lu i shighe wese ne nahan, a lu a ngohol we naira 100 yô, una na u 400 sha 100 u a ngohol la. Nahan Sakiu yan kuma ônov una due ken mlu u yan ior mbala ve lu nengen ye, wen ngu orcugh shi wen ngu orsholibo, wen kuma u Yesu Kristu ma va lu imôngo na la, ma ve hi ya na ga la ga. Nahan yange nenge wener una due ken mlu la sha. Er nahan yô, maa er wener una pav akaa na, una na mbaatsanev, shi una kimbi hanma or u un ye nan kwagh sha icugh yô. Yesu Kristu kaa na ken takerada u Luka, ityough ki sha 19 la, ivur i sha 9 la, a kaa wener: Nyian ne, myom nyôr hi ya ne ve, sha er or ne kpaa lu wan u Aberaham yô. Gadia Wan u or va sha er una ker, shi una war kwagh u a saa yô. U ôr takerada u Luka, ityough 19, u hii ivur 1 la zan zan u da nyôr a ivur i sha 10 la yô, ka kwagh u iyange i je ne. Kpa ivur i se kimbi i hegen ne ka ivur i sha 9 la. Ne nenge er iyange u ne tese gbashima yô, mande a Yesu, myom nyôr hi ya na iyange la, man shi hingir or u geman akaa na a yan lu a mi cii, kpa pande na mbaatsanev, shi mlu na u lu orcugh la kpaa, kaa wener una de kwagh la, una dugh akaa, una tsugh or yô, una kimbi nan inyaregh ki nan ne. Ka nyi kwagh se hen nen sha kwagh ne? Or ka nan bende Yesu yô, nan gbe yemen hiden lun kwagh u yan nan lu la ga. Saa nana hide iyol i nan. Ngia u bende Yesu je ka u gema. Man ka u gema, ngue ka u gema wea lu iyol hingir pupuu ga. Ishima you, ieren you man mhen wou sha akaa ka a gema. Or ne va mande ne Yesu yô, a nenge wener asorabo shin akaa a yan un eren ve shi sha ishigh ki iorov man ki Aôndo la cii, una due ken gbenda la sha. Kape we wan u Aôndo kpa i lu je la. U bende Yesu yô, mlu wou u tse la una kera lu sha mi ga cii, a lu u pe hiin u henen kule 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 kule, u eren akaa a dedoo, a yô u eren shin la, u nôngo sha mi, Aôndo una wase u sha msughul u Icighan Jijingi, u lu eren akaa a dedoo. Kwagh u sha uhar u shi m hen ijiir ne yô, er Sakiu lu ornyar nahan, shi lu wanye u cuku ga nahan, kpa yan kunya kôr un u da unden sha itine kon, una ker or u i gba u pe nengen a nan la ga. Sha ci u nyi? Lu a gbashima, una nenge Yesu ne, ka un pe nengen fan mlu u or ne. Or u i ôr kwagh na kpeghee, or u un lu ungwan akaa sha a na, uivande na man akaa a lu eren ne. Yange i sar Sakiu. Ka kwagh ugen je la. Kwagh u shi mo yô m nenge me, m hen ken mlu u Sakiu yô, mlu wam u ndôhôr ishima ne, er m eren asorabo nahan kpaa, Aôndo una nyaghem ga. Kwagh u Aôndo a soo ken a mo ga yô, ka isholibo i m eren la. Ka mo a soo ga ga. Aôndo nyagh se ga. Ka isholibo i se eren la tseegh ka a nyagh ye, sha ci u un ngu perapera, a soo isholibo ga. Kpa se yô, a soo se. Kape we kpaa i lu je la. Aôndo soo u dedoo. Kwagh u bo u eren la yô, a soo ga, kpa we kpôr kpôr yô, a soo u. Shi or môm nan gande un u yiman ga. Kwagh ugen yô, shi m na jighjigh mer a fa iti yam, kape we kpaa a fa iti you je la. Yange va tile itine kon la, a kende ashe sha, man a yila jighilii wener: Sakiu, hungwa fese, ga yô, mo da tema imôngo hi ya wou. Yan lu a vande nengen a Sakiu shin lamen a na ga. Sha ci u lu nahar a Sakiu yô, ma lu da keren ker wener una nenge a or ne una fa mlu na la ga. Yô, ma ka je una kera a kon vande fan un. Kpa Bibilo kaa vese, pe se ôr ne ye, Luka ityough 19, hii ivur 1. A kaa er, yan Sakiu kaa wener una nenge Yesu, una fa mlu u la, sar un pe da fan mlu u la. Nahan lu a vande fa un ga, kpa Yesu nenge a na man yila un a iti na kpôô. We kpa kape Yesu a fa u je la. Mo kpa kape a fem je la. Nahan msaanyol ngu ken kwagh la dedoo. We kpa i saan we iyol, ungwa ga? A lu u ngu eren kwagh u hen wer or ngu nengen ga, kpa Yesu yô, ka a nengen u. Shi a fa we. Or a bum u nan kaa wer a fa u ga, kwagh ne ngu zan we iyol shin ican i eren we shin kape i lu, a fa u. Una ngôôr nan ma iyange una va la, una war u shi una yila u a iti you kpôr kpôr. Ungwa ga? Kwagh ugen u shi m soo ôron se yô, ka wea ôron Bibilo u hen akaa, u fa akaa a Aôndo a eren shi a soo a ci wase yô, u zua a msurshima, u nenge er Aôndo a nengen we la, i kera lu er we u nengen a iyol you ga cii. Kwagh la ka a taver ishima yô ga, ka a taver u uma ci ishima. Nahan a lu u ngu keren ishimataver shin msurshima, shin mzehemen, shin mvese yô, ôron nen Bibilo, mbayev mba Aôndo. Ôron nen Bibilo. Lu nen dedoo. Saa shighe ugen shi me hide, me va hen a ven yen ne, ungwa ga? M sugh ne kpishi je.